Алан орамны кетип баргъанлай, лотерея билетле сатыучу: «Билет ала бар, машина къабаргъа боллукъса. Насыбынгы къаты бла озуп кетме!» — деп ызындан къычыргъанды. Алан да бери айланып: «Хата джокъду. Насып да мени къатым бла кёп озуп кетгенди», — дегенди. Токмали бла Гачылыу. Токмали юй бийчеси Гачылыуну къыйнаргъа тапса, джандет эшиклени ачханнга санагъанды. «Былай нек этесе? Хоншудан, тийреден да уялмаймыса? Сабийлерингден да тартынмаймыса?» — деп, Алан Токмалиге урушханды. «Сен бусагъатда мени терсге санагъанлыкъгъа, тюзюн билсенг, аны терсге санарыкъ эдинг», — дегенди Токмали. «Тюзю къалайды?» «Ол адам айтханны этерге унамайды». «Ой, сен адам болгъа эдинг да, ол адам айтханны этмей да тургъа эди». Тартай келин келген джерде, къонакъла болгъан юйге кирип, бир кесек къулакъ от алгъандан сора джашла бла таныша тебирегенди. «Сен кимни джашыса, джигит?» «Джантогъул Оштуну». «Да сора бери тутдурсанг а къолунгу, тели джаш. Сени атанг бла мен ёмюрю бир шышаны башындан ичип келгенбиз», — деп, Тартай аны бек багъалатханды. Экинчи да аны къатында олтургъаннга айланып: «Сен а кимни джашыса, джаш къой?» — деп соргъанды. «Сомчаны джашыма». «Ай, ант джетмеген, аны ючюнмю тынгылап тураса? Сени тамада къарнашынг бла мен аракъыдан ичгенни сен Къобанны сууундан да ичген болмазса», — деп, туруп къучакълагъанды. Алай эте, сора кёзюу Аланнга джетгенди. «Оллахи, мени таныяллыкъ болмазса», — дей, терслиги болгъанча Алан ёрге къопханды. «Нек сора, хомух? Сен таулу джаш тюлмюсе?» — дегенди Тартай. «Таулу джашма, алай а бизни юйде сеннге тенглик этер адам чыкъмагъанды», — дегенди Алан. Таташ бла къоян тери. «Аз ишлей эсем, аз хакъ беригиз. Ишимден а чыгъармагъыз. Сизге не башхасы барды?» — деп, Таташ Алан бла даулашханды. «Да сени тенглеринг къадалып ишлеген заманда, сен саудюгерчиликге айланып тураса», — дегенди Алан. «Мен ол тенглени тенгнге санамайма. Аладан эсе мен иги баш тутама. Мен аладан онглума, мени ала бла тенглешдирме». «Мен ангылагъан кёре уа, Таташ, сенден тенглеринг огъай, бир къоян тери да онглуду. Сен бир ишде бир джылны чыдамайса, бир джылгъа уа къоян тери да чыдайды».